Da mpu̱nts'i habu̱raza ra hyodi ra Y'ot'a Batha. Ndunthi ne xa dängi ra hai ne hinte ra b'e̱fi. Ri ntaxki ha n'a ra da ne hinte tsu̱di n'ara thogi da b'a'mi. Ho̱nse̱ n'ara botk'a po̱ni da nk'äts'i ya ñäxu po mañä ya hñä. Ne b'u̱ bi tsa ya ñäxu ra pa ko ra hyadi, ri nest'ihi da ñ'ägi ha ra zi xudi ha n'ara do. Pe nugagihe, nub'u̱ ri ñ'ehe ga mpe̱fihe nugua, ¿te ga o̱t'ehe pa da häki ra pa hyadi, eh? Range'a nugagihe bi t'akagihe nuna ngo̱ste xido hai pa ga pot'ihe. Bi xikagihe: Dige ra hnini pa nkagua ri me̱tihu̱. Nuhe da ñ'anihe m'e̱fa: ¿Ra Y'ot'a Batha? Ähä, ra Y'ot'a Batha. Gatho ra dänga Y'ot'a Batha. Nugagihe da b'a'mihe ma ne nge'a ra Y'ot'a Batha hindi nehe. Ge di nehe nu'a ra hai ri y'otui ra däthe. Di ngepu̱ ra däthe pa ri ngepu̱, po ra batha, habu̱ b'ai nu ya za ra thuhu ra casuarinas ne ya parameras ne ra hoga hai. Hinga nuna me xifri ra ndämfri ge ra thuhu ya Y'ot'a Batha. Pe himbi hoki da mähe ma thogi. Ra ts'u̱thui himbi ehe pa da ñä ko ngekagihe. Bi huts'i ya he̱'mi ha ma y'e̱he ne bi xikagihe: O ma xki ntsuhu̱ range'a gi pe̱'tsihu̱ ndunthi ra hai pa ge'ihu̱ se̱he̱. Range'a ra Y'ot'a Batha, ra ndada gi pe̱'tsi ra ts'u̱thui. Xi ya m'o ne ya m'o ya nt'e̱ni ne ya nt'e̱ni nu'a gi pe̱'tsihu̱. Pe otho ra dehe, ni pa ga uati ma ne otho ra dehe. ¿Ne ra hai otho ra dehe? Jo'o bi xi'a'ihu̱ ge ma xa t'una'ihu̱ ra hai ri ñ'uni. Nub'u̱ da uäi da nju̱ts'i ra de̱thä ngu ri ju̱ts'i. Pe ndada gra ts'u̱thui, ra hai xa nxu̱ki, xa me. Hindi kamfri ge ra mpe̱fi da yu̱i ha nu'a ra xido ge'a ra hai pe̱'tsi ra Y'ot'a Batha. Da tsa da t'o̱t'e ya otsi ko ra mpe̱fi. Da gu̱t'i ra nt'e̱i pa da b'ot'a ra hmuthä, ne ni njabu̱ da tsa da k'onts'i. Ni ra de̱thä ni otho ra ndäpo da k'onts'i. Nu'a gi mä gi xipabihu̱ ha n'ara nt'ofo. Ne nubya ri mahu̱. Ge ra to'o pe̱'tsi ndunthi ya hai nu'a ri ñ'ehe gi t'u̱t'amaka, hinga ra ts'u̱thui ge'a r'a'ihu̱ ra hai.